Пужъятӥськыса пукись воргоронэз адӟыса паймысал, ачим ке та ужен ӧй вырысал, шуэ Дэбес черкогуртысь кибашлыослэн юртысьтызы инженер но вахтёр Денис Шкляев. Чапак таӵе паймыса учкемъёсты со котькуд нунал ас вылаз шӧдэ. Ӝыны ар ӵоже ини со пужъятӥськонэн выре. Нет, вышивать не тяжело. Вышивать, в принципе, легко, ну, просто муторно, как бы, глаза тоже устают. Здесь всё по клеткам, всё высчитывать. Так, ничего сложного. Картина у меня так, ну, несколько, да, вышил уже. Ну, картины и вот медальончики, например. Вот такие игольницы тоже сделал. Нош кутскиз ваньмыз огшоры верамысен. Кибашлыослэн юртысьтызы ужась Надежда Белослудцева быдэс нуналъёсы одӥг интыын пукись воргоронэз пужъятӥськон кружоказы ӧтиз. Паймымон но шумпотымон, мукет нуналаз ик, лымшор шутэтскон вакытаз, Денис со доры вуиз. Озьы кутскиз соослэн ӵошен ужамзы. Дышетӥ, возьматӥ солы, сӥньысэн тодматӥ, кыӵе сӥньысэн можно вышивать карыны, ну, ӟучен верало ни, шёлковый сӥньысэн юн туж секыт ужаны. Со пузырьске, мар-а, ялан тупатоно, и пужызэ но быръёно. Каждый пужызэ тоже уд быръе, озьы гинэ уд вышивать карыш вот. Мулине сӥньысэн тодматӥ. Али Денислэн пужъятэм ужъёсыз Надежда Белослудцевалэн ужъёсызлэсь уг ни висъясько. Соос тыршыса, ужез гажаса лэсьтэмын. Нош пужъятӥськыны капчигес мед луоз шуыса, интернетысь эскизъёсты басьтыса, Денис ачиз нимысьтыз станок лэсьтӥз. Табере пияш ас палаз выль ужпум пуктӥз: пужъятэм суредъёсыныз Дэбесын нимысьтыз адӟытон усьтыны. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.